Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru, ha yaɣ ditun ɣ yat tmsirt n tɣri. Tasugert tis 7, asnumel. Tfraddit. Ẓrat tawlaft ad, ad ẓrat tawlaft ad. Ayyuz, ar ẓraɣ tawlaft ad. Igran. Tmit yaḍnin, tagant. Ayyuz, yat tagant meqqren ɣ llan igran, tuga, tugt n tɣawsiwin. Ayyuz. Tmit yaḍnin, Wamim. Ayyuz, Wamim. Tmit yaḍnin, ijeddigen, ijeddigen. Tugt n ijeddigen, ayyuz nnun. Ẓrat ajeddig nna, azeggaɣ, azeggaɣ, ma isem nnas? Ayyuz, tawsisent, tawsisent. Iẓra Wamim tawsisent. Wamim ar ismuqqul, tawsisent ar tismuqqul. Ayyuz nnun. Tfradditi, ad nɣer aḍris ad gzul. Iẓra Wamim tawsisent imqqurn ɣ tagant. Ixf nnas iga aglalay, taɣanimt nnas tzegzaw, tɣezzif. Afrawen nnas zeggaɣen, afrawen nnas zeggaɣen. Ad nessefru aḍris ad, nessefru. Iẓra Wamim tawsisent imeqqren ɣ tagant. Tawsisent, tawsisent, ayyuz, tmeqqur. Ixf nnas iga aglalay, ixf nnas iḍewwer, iḍewwer, ayyuz. Taɣanimt nnas tzegzaw, tɣezzif. Afrawen nnas zeggaɣen. Ha afrawen, afrawen nnas gan izeggaɣen, afrawen nnas zeggaɣen. Ayyuz nnun. Tanemmirt nnun inelmaden d tinelmadin inu, ar tikkelt yaḍnin. Tamsirt yaḍnin.